賺錢賺錢。Yes，你，Kartiasa，你食Kartiasa，你大公司呢？自家食麼个啊？ 自家啊，食麼个粄？ Ah, mana adik, mana adik? Oh, ini adik ini ada. Ini adik. Ada. Oke. 自家食麼个粄？你麼个粄來哦？ 你麼个粄來哦？你天時你地行个哦。哎。 麼个粄燒燒？ 麼个粄燒燒？ 毋得，食就啊。 啊，對對對。你小肚屎，記得先去了。 𠊎先食啊，毋得問你啦。 Nanti. 有，有就行了。 Nanti無看下，你食看下。 有啊。毋見過咩？ Oh, tak bisa. Olala. Eh, olala, ono, yes. Eh, olala. Oke, ini Kartiasa ya. Oh, Kartiasa mana? Kartiasa个大公司呢。你看大公司啊，好熱。行个食夜就真多，你去天時等个嘛。 就還好。 對吧？對吧？有道理啊，看你們推薦咖啡啦。你啊，你是真正靚。HP無跌落水肚就對啦，跌落水肚就無用。靚，佢用用。 講个靚一款。 喂。啊，你食Kartiasa橋个呀？啊，你Kartiasa，你Kartiasa橋，愛去sekolah，愛去巴羅，愛去阿魯，去買些个啊，食這條橋啊。嘿，你毋得，你食愛無呢？啊，運用無啦，運用古達，用去，啊，你啥愛啦，你橋了，爽呀。愛去Kartiasa，你食ono Kartiasa話了啊。還愛去sekolah，就打个條橋了啊，為啥又得哎，啊，無時間。 愛釣蝦公了就得了呀。 啊，愛釣蝦公，愛釣麼个，就得你搭尾了。我跟你講，你算一下，一釣蝦公啊。你啥rambut baru，rambut baru dah，rambut baru那大公大去樣baru。你看大公，咦，very good。Hola, selamat makan, makan oh. Cece Royal, oh Cece, kapan ada jual martabak di mana? Sen Kim.Mau ni cek kau lah. Dah, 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 dah. Yo, dah, dah, dah. Yo, di kapan ada? 有，恁久了。 恁久了，你單生五弟啊，五弟係愛弟哦，你能。 Ada buaya無啊？ Buaya，哎，buaya敢做一個空人。 哎，有兩腳，四腳。 對吧？你看，看，个風涼涼啊，凍。啊，你Kartiasa，个溫陽，溫陽啊，溫陽有伯公啊，伯公，ada伯公。Mantap ya, sambil menikmati pemandangan yang indah. Hei, Huming kok gak ajak kami pergi? 你還愛來，你還來个啊？哎，你來个，天光日帶你來，你大公司呢？毋係打，毋係你出去，你大公司咯。Sekolah本還有啦，sekolah哎，sekolah，睇下𠊎睇下，睇講下𠊎睇下。哎喲，啊，看到啊，mana adik，mana adik，ini adik dia啊，OK。買得落食買恁多哪。 食麼个粄。 Bagi ha。靚。Very good啊。 恁久个kopi店哦，有名了。 啊，有名了，你聽啊，係麵搞搞个，麵kering kering啊，有名了啊呀。 兩腳buaya darat ini。 兩腳buaya itu。𠊎兜，𠊎兜咩。買哦，𠊎正知，哦正知。還有所講無，𠊎愛食誒。分𠊎食誒。啊，你就一直來煮麵，放這煮煮一種，誒。哦。行，涼涼啊，你得無啊？涼涼，毋得，你買毋得。愛滴滴啊，毋得。啊，你愛搭，哎，答你太慢啊，好耶，哦，ini empat yo。Ya kapan-kapan kami ke sana lagi。Ho，無事情，no problem。你識，太公孫，你識做video啊，無事情。你做video啊，無事情，OK。來來來，你嘛，你這講又愛滴滴，你買啊，哎，嘛，辦落去啊。啊，你嘛，來來來來來，愛滴滴，有來，你看呢？ 愛滴滴。 啊。 Ngatep，係咪 ngatep？毋得樣，愛滴滴，毋得樣啊。愛滴滴，因為毋得啊，一得樣。你愛幾多隻，𠊎聽啊。 也是。 因為有一隻問題， Ini kapan-kapan kami ke sana lagi？Cotet，cotet。Kapan tangkap buaya lagi, Huming? Buaya mau出現，𠊎兜正捉佢都。 等佢出來都捉佢啊。 啊，等佢出來，𠊎兜捉佢啊。 係兩腳啊，四腳啊。 啊，係兩腳啊，四腳，𠊎兜毋係捉四腳，𠊎兜捉兩腳啊。捉兩腳啊，兩腳較驚啊。哎，四腳無麼驚，啊，毋一樣。啊，係恁樣个啦。強無金啊，強無樣啊。 強。 強，very good。該你識了，無騙你，抄到你分，哎，頭殼裡面。真真強。呀，食阿瓜，𠊎你看，無食恁多甜个，𠊎有你食恁多甜啊。你要本食阿瓜的啊，幾百塊銀這樣。啊，OK，very good。Very good。Gimana cara masak sambal cumi, Huming? 你無看video啊？該 sambal，該sambal。Sambal nga ma tim pan ai dai to. Eh, ni mai sambal thet eh, pu thet me jua yo mai ya. Ni mu ni cho sambal ai liao, ke yo fan yin yo mai, then ai dai, ni me chu nyu pu nan thet.Ke sambal ai me, me sambal ai, me sambal ke satay, satay ai hok yang. Satay chu nyu an tai ni, ni chao, chao mo mo ke jo, mo tu jian lo. Kai jang lo, jai jiang, very good. Kem mak pat chelo.Wei kon mak pat. Wei ni kon sit mak pat ne. Saya mau tanya lagi tu, saya mau bilang tu. Itu nyang asam tu nyang. Ah, ini dia seperti biasa. Ni mai, mak pat. 燒燒哦。 燒燒哦，咦咦咦，你mak pat啊涼。Very good哦，強。太公孫食mak pat啊。有風景个啦。有風 景哦，講个。 有風景好看个啦。你要看兩腳个馬就有無啊？該四隻腳毋知啊，該兩腳个馬，你識尾个尾啊，尾个尾啊。Jangan gantung air. Speed yang men, kamu makan, lihat makan, ya. Kondisi. Saya otai ke sana yang men, oh. Komen gigi kamu bagus oh. Apa juga bagus eh. Ngasih nyo lek. Nah. Dia 天气 tu ngasih boleh boleh cewek dia.Ngahan boleh ah. Maya, jangan gantung air. Oh, Alisa mau gantung air. Apa juga, Alisa apa juga 吊水 eh. Jangan 吊水啊。 啊，你就毋係姑娘堂啊，每日站，每日站就吊水啊。會啊，你節目啊，起碼該會。看到你食所講會這後是這行路。你看到未？你就好，那買做个那些料。 Apa yang bikin唐人？唐人買个。 唐人買个，香啊。毋會配吧，嘎嘎香，very good。你就會買，把它配配。Nah, kuku kamu jorok oh banyak kuman.毋係買。你講个時間，你講个時間沒有垃圾用啊？ 係啊。 強強來過濾啊，你知無？垃圾即垃圾肥啊！真啊，該恁，真啊，係別講我恁強恁強恁樣啊！𠊎本來看過佢上到100歲對不對啊？還敢沒有？正下今日个人，个做人个人用个手垃圾垃圾个，你个聰明啊！我真講你真啊！你識錯無？正老人講，哎，駁煙啊，毋對嘛咯，駁煙咪駁壞人，𠊎嘛識聽過駁煙駁壞人啊。一駁煙呢，頭當啊嘛識聽佢講駁煙駁死个啊。啊，無駁煙好吂死个就知。啊，無隻隻人啊，後尾自家講BG，BG啊，啊，分明哦，啊。 強哦，細細哦。 啊，強哦，細細，你莫看个，莫看樣形啊，莫看你手甲樣形，垃圾垃圾，垃圾即垃圾肥啊，OK？ 細細細細。 細細。Very good啊。 Very good. 強欸。食麼飯啊？ 係哇，食到看到鼻空哦。 你也會麼飯？你也有加點些麼飯呢？這麼个店麼名啊？ 這店麼名？ 這店無寫名哦。 這店麼名？這店麼名？這店麼名？對哦，你店麼名？喂， 做阿爸。 啊？無名啊？無名，這店無名。無名，這店無名。 這店無名，該你無搞，哎呦，哎呦，有名啊。啊？ 𠊎有了。 有。 有了。 你阿哥阿哥啊，阿哥啊。 Ya, Ako. Isi Ako aja. Eh. Huming kerja kebun maklum, kuku hitam kena tanah. 咩？電腦煎啊，加阿加面奶。 啊，毋係咪？Hitam hitam樣好做，你看拍拍做，拍拍你啥？哦。Miko belum muncul，Miko吂閒。 Miko還做事，gimana做事？ Kita ke Kartiasa, cemilan yuk.哦，用上。強。完全強。還有加，還有，呀呀呀。 啊，第三者啊，過年都。 過年吂到愛問過年，毋係。 係嘛？講，講愛拜後，拜後，拜後日係新年過。後輪過年呀，OK？我旁邊無人後。後輪過年呀。後輪過年呀，完全強後輪呀，沒嘛呀，沒做。Eh, tu sila Kartiasa cemilan ajak Huming. Oh hey, Huming. Lagu過年，哦係錢。後輪過年呀，𠊎這個音樂準備開後加做呀。該完全強欸。你過年，你過年，你都還吂前年咯。比配餐你都有過來呢。Nyanyi lagu konyen sambil makan mie. Belum waktunya. Makan tu aja tu. Ah, dekat situ. Ni kaya kau main dekat lagi situ lah. 哦，這家有食啊，該水來。 你放糖个，買兩，買兩千呢，兩千行過去。啊，出去啊？ 行過去。 啊，兩千呢，兩千行過去無多遠呢。出去啊？講啥个無。 Yuni愛去無？Yuni啊，Yuni還閒哪。 還閒。 Yuni Chen還閒無？ 還閒，Yuni Chen。Good, good, good. 無過年。 無過年無愛，來尞，尞年都愛出鐳。 Ajak Yuni Chen. Mana? Yuni Chen閒無？ 有鐳無鐳還愛過年哪，無過年，一年加一歲啊。除非無命个人正無過年啊。除非死人正無過年啊。有鐳無鐳還愛過年啊。歡歡喜喜來過年。過了年希望啊，大自家啊，愛做麼个都順序啊。阿三無腳無手啊。每年阿三每年想愛生細。佢講啊，每年也講愛生細。係講一點點想毋無咧，每年想毋無咧。啊，你看佢生下？無手無腳咧，無手無腳啊！佢還無講想个無無。佢還曉改變啊，著啊。所以自家做人，有時教人自家曉改變哦。 Yuni Chen無comment呢。 正閒，正閒，正閒正閒。正無開下。係啊？嗯。Mau halo Kak, kirim duit dulu 100 ribu吧。等下開銀行來，𠊎正還分你。莫講，係𠊎開銀行啦。莫講100千，一單一得哦。無時間。 1 M persen寄分你。 啊，1 M persen寄分你啊，分你啊。啊，𠊎開銀行啊。我們kapan makan雞飯？啊，毋係雞飯。係裝雞个飯咯，你安排个，好毋好食雞裝雞个飯？毋好裝其他。毋係，我沒有，Yuni Chen愛去嘛？無个，你莫komentar，不是這樣。Di Selera Kartiasa ada rujak, pempek, pisang goreng. 恁多麼个食个。 哦，恁多。麼个都有。Ayo pergi makan terus Huming. Ha? Lanjut tahu ya. Lanjut tahu pergi makan terus. Namanya rezeki, mana itu nan? Rezeki jangan ditolak ya. Saya mesti nyongin. Datang komen. Tadi Meki datang ha, komen ah. Oh, kita ingat tu nah. Rambut baru makin ganteng Ming, tapi pagi sekelompok amoy cari 你 he. Hei, itu amoy to.Kemarin itu kan cung eh. Biasa wah. Istri orang, mi amoy amoy. 你莫做找你啊，你分佢个老公罵你都係會無命。莫講佢老公呢，你看个番婆呀，做毋得毋得啦，爛鬼爛鬼个。你還電腦个啊，都會無命啊？个番婆就得人畏个啦，莫講佢老公呀，你還有哪呢，無命。Anyo, mau lihat 你 makan雞飯吧？有雞飯咩？ 佢看你食雞飯啊。 哇，雞飯！你係愛食一種雞啊？雞飯一種無啊！哎喲，係愛食這種飯个雞飯啊？食店肚个雞飯啊，啊，該就好誒。啊，會使食講聽。Di sana ada過年呀，Ming？Ada。毋係講，係講多多鐳啊，每日都過年啊，每日。Ming ada pacar mang，你係年滿个，你有點，belum ada ini啊。Mona Lisa Anda sudah bersih? Nanti komentar beritahu. Wah, kuku ah, kuku masih kotor ya. Lihat, lihat ini, 𠊎毋好意思啊。𠊎毋會講，kotor恁樣啊。這下咧，你看啦，啊，个手生啊，毋係講个啦。𠊎合番人共下做事，做semen工啦。生下咧。生下，𠊎合番人共下做事啊，做semen工个啊。你毋看啊。做事啊，無，自然毋曉恁樣个呢。毋曉樣啊，來自然恁樣做呢。佢做事个啊，該水無水啊，無水去洗手仔樣食東西，還無會，有時啊。啊，Kartiasa，个。啊，Mau Pemangkat ada jual eh? Ada Pemangkat besar ada jual ah, sama kayak jual 雞飯, jual eh.Koko Huming ada pergi Paloh gak? 無，無去Paloh。Paloh kan，你帶𠊎去𠊎就曉哪。Koko nongkrong di mana seru amat Kak, kelihatannya enak tempat buat santai.Kartiasa。Kartiasa哦，你看仔，恁靚仔。這下大家看啊，very good，這個啊。啊，該兩千个儕啊，兩千呢該兩千啦，兩千个儕又做麼个啦。恁樣當時樣啊，你看大家講啦。啊，這儕做麼个啦，這儕做分人食martabak咯，食kopi咯，這个位所啊。係地方啊，這地方麼个名？係做啊，係做無事情。這地方，這地方麼个名？Kartiasa。係地方先時講啊，地方安到Kartiasa啊。Kartiasa。Mayau，Huming coba lihat adikmu. Kak Ming啊，adik，Miko个adik啊，佢恁樣个，佢恁樣。Mayau，Minggu Mingko mana ada kerja？Mayau？Minggu Mingko mana ada kerja？Apa sa kerja? Nanti komentar Mayau. Obeng rambutnya kasih warna kuning pasti keren. 黃毛啊，𠊎你講做得。Kata saya pergi Paloh udah gak jauh eh.Gak jauh你聽仔係。樣仔會去Paloh啊。𠊎識去過Paloh一輪，2014年个下，𠊎天娘星呢，該年前𠊎天娘星啊。𠊎識去一輪呢。啊，Paloh誒。Paloh乜个乜个不太乜就先有，就上頭唐人無樣賣東西。Paloh乜近大海所在啊，very good，該个地方靚。Olala，aku ahli masak sambal cumi哦。你係講你masak cumi，你莫記得𠊎啊？𠊎係愛椒个啊。Enak o，duduk santai sambil ngopi，係。Tapi cisen asit anto, mai asit anto tiam ni kan, mo asit aku asui. Ah. Anyo Mayau sekarang ni kan udah terkenal. Abis terkenal. Kebersihan dari ujung rambut sampai ujung kaki.啊，毋係毋係有。啊，自家平常平常。Minggu kan libur mana ada kerja。𠊎个做semen工啊，係，做semen工。自家哩啊無做semen工啦。𠊎這下無緊做semen工了。啊，人兜知𠊎無，喊𠊎儕。𠊎自家喊過乜多个人啦。有佢自家做，𠊎毋怕愛个做恁樣啊，自家就恁樣去恁樣多啊。也有人請𠊎做semen工，但𠊎無。Udah masuk perut lu，係啊，udah masuk了。午安，午安，晚安，乜午安，你曉中文，你曉中文。哎喲。這下就愛暗哦。 Maghrib哦。 Maghrib哦。麼个啊？自先有，愛跟乜六腳馬，你儕就無誒？愛跟四腳馬，𠊎就會曉就你大家講下四腳馬啊。六腳馬係哪囉。係乜，係，毋識搭聲啊。 多多感謝你。 啊，多多感謝。 OK。你想恁多也賺恁多。 OK。Masih seperti biasa，hoi。Masih seperti biasa。Koko 𠊎 mau main ke rumah，boleh mo？ 做得，你做你來啊。 Boleh，做得，無事情，no problem。啊，恁樣。晚，午安啦，masih sore。啊毋係午安啊，好下午。午安呢，安恁暗頭樣午安呢。你毋知个。𠊎masih看過記得無？啊，下晝頭下，無午安呢哦。 午安。 係講下晝頭个下，下午啊𠊎有知哪度。愛暗頭个樣有落安。該个朝晨早。Bos Huming ada daging monyet mo？Monyet係山肚就無人打佢了呀。就山肚就有，佢生恁細佢無不要正。但𠊎無打猴該猴打猴賣。等佢愛銃佢賣分佢。佢乜一條命。猴自家無打佢。Pernah ke sana gak ni？Enak tempatnya。Neo，你个komentar你儕曉。Enak哦，asal你去啊，位所就enak誒，asal你去啊，歡喜，歡喜啊。係講人啊，係生毋歡喜啊，去恁好个位分去恁好分無歡喜啊，分你。係講人歡喜啊，毋怕佢去山頭肚啊，山尾肚咧，也歡喜啊，係佢歡喜啊。係毋歡喜，你分佢去恁好，位佢毋歡喜。啊，所以做人毋怕啊，乜愛happy哦。係happy你去上天你下天都無事情。做麼个，very good。Humingnya pekerjaan tetap apa，乜kebun。啊，tak tahu bo，biasa bilang午安kalau ke vihara。哦，該𠊎正知係該啊。下晝頭你啊，中文乜午安啊？ 下，午安。 下？ 午安。 啊，該𠊎就吂識聽過啊？嗱，但係𠊎正先知你正係哦。但𠊎知用下午啊。啊，下午好，恁樣聽𠊎就知啦。Mayau，Huming你沙本都，乜沙本都歇多啊？ 沙本都？ Sabo哪。乜，乜sabo。乜kebun，沙本都。 Sabot。 毋知komentar个，𠊎毋知哦。 Sabot，sabot知哪。 𠊎係sabot𠊎有知誒，𠊎乜轉sabot哦，𠊎轉你買kampung Lorong，desa Lorong。𠊎mau ke kebun，kebun Ko Huming cari薺菜，好無？好。薺菜咧無，𠊎無拿釣槓就無，買就拗哪係哦，釣槓个毋免貼錢，只係去剪剪啊，毋免貼錢愛你去拗啊。Mancing yuk Ming。哦，啊你想愛mancing嘛，該就得。釣蝦公啊，也得啊，釣个，乜釣魚，也得啊，釣夫妻啊，也得啊。釣夫妻分夫妻釣，意思無搞。夫妻講麼个啊？今度啊，今度夫妻像你太講有，但係恁仔釣著个樣仔，呀。啊，𠊎釣四腳馬也有啊。四腳馬先啊，有識看過。呀，莫講四腳馬，兩腳馬也嘛識看過哩。Ya，午安itu siang bang，哦，siang啊，siang係麼个啊？人愛知中午啊，中午啊有知無啊，哎。Siang呢。Ni udah jam 5、6 termasuk mi，哎喲，𠊎用麼个點鐘先厲害，就會7點咯。Mancing keributan，係咯。有榴槤無mi，愛榴槤咪埠頭啊，知道係埠頭啊。 等一點。 毋使等一點哎，市頭都有。這儕就有榴槤哎，啊。食榴槤哎，最該係埠頭哎啊。啊，但係講埠頭買榴槤，有賣該大大隻个無，大隻就，這儕就無哎。愛買大大隻啊，你去買，𠊎咪講你去泰國啊，Thailand啊。你買該Bangkok个啦。買該Bangkok个啦。該萬千就驚哎。係這儕無，這儕你真真難尋咯mi你。該下大伯總係榴槤大隻都會有頭下。佢肉同該恁大，同該牛屎恁大窟啊。係吧，會有頭食著mi你。該係Bangkok榴槤。該肉恁細，肉恁細。該大窟啊同該牛屎團呢，你食呢有頭食著。啊，係講榴槤真真有頭。但係該比本地，佢比本地，佢有，無同本地好甜，本地榴槤較甜。但係係講佢肉，𠊎無騙你真，當有頭食過佢下。你頭，𠊎講食榴槤啊。使食該Bangkok哎，正有頭，正有食頭mi你。又大隻佢肉吧大隻啊，咦。像這本地榴槤恁細細隻你擘過恁。正食儕，食該食啊，正看著佢核哎咯。細無，恁个種啊，係Bangkok佢啦。係講啊這儕有賣Bangkok，萬千你發財喔。還無，這儕無種該榴。該下就。該榴槤頭，老頭啊，死了無賣該種。Tidak seperti biasanya, iye, Hu Ming kan mai. Durian 1 kilo berapa? 係，恁你問𠊎𠊎又毋知，𠊎無買durian。有荔枝無mi？核个。埠頭𠊎，這𠊎看樣去係樣出哩啊。荔枝呢，荔枝使講啊，所以荔枝還恁貴。 紅紅个喔。有荔枝紅紅个。 Yo，紅紅青青yo，係該下先，𠊎買開荔枝有食過啦。還無，你行啊，𠊎兜儕啦，種嘛哩，種嘛哩隻種忒啊，種少種忒啊。該下買開荔枝啊，多種荔枝食忒，恁多種荔枝𠊎食過。你下荔枝也會種，埠頭荔枝食最會食，該種荔枝哩啊。Good Ola，係。Ola ni gunting rambut model ini sangat cocok.Cocok dah. Ome, hari ini ada cewek datang mo? 有下。 Cewek dari Sambas ah. Cewek Sambas. 就佢在𠊎無樣个，𠊎無樣个。 啊，佢交代𠊎樣樣。 啊，係吧？ 好啊。 哦。啊，好啊，好啊。OK。你 好啊。 你下一个。 佢白落一張。佢白色去。好个，好个。好啊。薄个，學，慢慢學啊。 哎。每个種冬天擺个，每薄个慢慢學个嘛。係哇。啊。哦。啊。每一陣兜薄，每擺每冬天擺个，薄个用慢慢學啊。哎。求天公天婆啊。Itu di mana Kartiasa. Mungkin ni Kartiasa, Sambas Kartiasa, 下緊來. Nga bini bilang mak pan ngai, gak tahu itu apa.Mak pan係hok pan哇。坤甸人講hok。坤甸人講mak pan，山口人講hok pan。啊。Hu Ming boleh minta nomor telepon kamu gak? Kawan saya mau jumpa kamu balik dari Hong Kong. 𠊎無搞WhatsApp呢，無搞，就係當Messenger。 哎，Messenger哇。 都Messenger。 哎，尋佢都Messenger。 呀，Messenger啦呀，毋用買啦。Messenger時間，時間無，無回你呢，你係你愛Messenger就Messenger。你看呢，該你Messenger恁多，𠊎信係愛信會信食路啦。你看个就回過你，無恁。你咪講愛用打電了，用買了，用WhatsApp了，毋使。Messenger都一樣呀。OK。Mau Hu Ming ni jadi kawin sama Maya, sama 惹叔婆. 你莫介紹分𠊎該都。呀。你好介紹分𠊎惹叔婆个孫就對啦。你介紹分𠊎个叔婆該就毋得咯。哎喲，爭緊人啊！你會聽，你會聽啊，對啊？今一下，哎，𠊎設計，𠊎咪好似講个設計阿婆个人咯，你又出邊設計咯，該會曉个哦。哎喲，Kartiasa，你該邊个人送𠊎个名係哇？前兩天行過去無多人呢，恁阿三妹妹講你開李行个店啊，去个去了，一睇講順味又有菜啊，very good。愛食咖啡也有。愛食麥茶也有，阿瓜也有，愛食麥粄也有。啊，你愛食咩？ 食Milo有。 Milo也有，有賣roti啊？ Roti，有有。 啊，roti也有，啊，麼个都有。這裡煞太公孫，太公孫跟有人開，有人有好多間開个啊，愛食麼个都有。係你啊，來到這煞太公孫啊，愛記得啊，你就愛釣蝦公啊，愛釣馬啊。釣那正位啦，釣那正位，日頭食麥粄，日頭食咖啡，該釣就飛去，完全強。這咧太公孫有，這裡煞坐了啊，也有去太公孫來煞坐咯，也有好多人啊，你毋使用船來啦。你煞天坐个天釣呀，你會釣到大蝦公本曉啊，啊，阿三你強強釣呀。麥粄寫到𠊎後面，寫到就好嘛，食來哩了呀，還有沒有等呀？明白，腦筋是硬搞來，𠊎就無搞个。該𠊎就無搞个，你毋辦就該台都。你台該你甲伯公台啊，啊，你看你細細伯公个啊。𠊎毋講了啊，五日𠊎毋講了。𠊎識人請𠊎人帶𠊎轉啊，佢愛暗頭去請𠊎搖啊，搖兩個啊，愛兜時間啊。多多準準个啊，𠊎買樣開頭落个18公元，還無幾路樣多啊。愛暗頭愛搖兩格準準啊，所以啦，係講愛甲伯公頭前時毋會難。人時間哦啊，大隻哎呀，細細隻伯公个，細細隻伯公个，你看見了啦，該樣去啊，麼呢？我講聽半日了，但你搖甲伯公頭前時，你莫犯爽啊，莫犯伯公个條件啊，但你聽到到啊。你也講話，哎，招真濟伯公呢，你看細細个伯公呢，你看啊，像隔1點鐘間會間鋪了啊，你就招啊，你就招了，你甲伯公是愛聽講哦。你講啊，係講伯公伯公，又係講𠊎，係就會著到了。你伯公个cement平啦，𠊎摎你打發跌來樣啊！甲伯公先聽講，係著到啊！啊，你讓𠊎搖啊，但係你下著到時，你咪知啊，愛做啊，做生意啊。但係講今日哦，該莊家走路呢，無辦法辦啊。這裡機會啊，這裡機會啊，這解釋落來，不然啦。係莊家會走路，但係今日愛求伯公時節，你愛有个鐳，有个鐳沒有？放正來哦，愛買cement哦。你也毋係講哦，莊家會走路啊？你敢有鐳哦，買个cement，你敢有鐳哦，鐳啊，買cement倒轉來个無？你講愛做到去哦，因為伯公，敢分你進時間分我對。你也甲莊家會走路，敢莊家甲伯公相勢咯。啊，毋係佢甲你相勢，但係咧，係講你做到分伯公咧，你翻甲佢頭甲恁進時咧。你毋是講堵頭賣，堵清賣啊？𠊎只有个白閒條分你甲恁真實啊。因為𠊎知个啦，𠊎下啦，𠊎下𠊎甲，毋係講个名，毋係講个識人咯啊，个識人啊，因為甲佢共下做事，共下做事哦，做市民公安。佢去个伯公个時間，𠊎走啊，今日佢把刀啊，啊，抄到佢喊到甲恁啊，伯公分佢2年去想。著到very good，very good。但係毋係自家裡識个人，還無个識人啊，𠊎甲佢共下做事。佢敢安全个做个啊？佢走个，著2年呢，兩幫啊。你知佢為啥个伯公个啊？ 毋知。 佢你姐講个，你姐个你母个講个啥个啊？个啥个行个路過啊，你背後个開伯公啊？ 哦，係。 啊，世界開伯公啊，佢走2年著到啊，𠊎走啊，無𠊎走一到个都。別人那係講啊，愛走才曉，係啊，𠊎家己請，但是个請是愛有个嘛哦，愛有个了。無个了，無做到去是袂分發伯公个總是有个哦，自家無做到了，自家係講請，甲伯公請了無無做到了，自家無買到伯公个你知啊，所以了自家係愛敢請啦，就愛敢做到去啊。所以先用先頭進前啦，講緊啦，毋會難啦。呀，阿三你愛曉做到，你無做到是𠊎毋知哦，𠊎是講本人頭是有个頭有个尾啊，先用个啦。你無看佢細細伯公啦，但係个真實个情況啊。但係你个隔一頭，你咪隔一槍將來哦，最強哦你啊，係啊，先用个招數哦。但係講，係講乜分个莊家聽落，分莊家就是啊，對無？你先用个啦，哈，啊，毋會難頭真實啊，奇怪。你去个伯公啊，伯公恁苦，你恁苦啊！啊，頭先時係講著到啊，你咪講佢聽啊，𠊎咪摎你打cement，打cement拼打發來樣个啊，該就very good。啊，啥講啊，毋係哦，講出了有个做，莫講有講啊，曉講無个做事，𠊎是有救哦，啊，這種人啊，著啊。你真正係細細个伯公咧，係毋係講个人啊？該隻人咧，帶𠊎去運用了啊，去落世界个伯公啊，還有啊，𠊎吂識落个伯公，人開頭落啊，有無有啊？著啊，著兩啊，該，七頭啊，哈！啊，該還𠊎人路个，你還𠊎督財啦，落个伯公之前个落个殺有啊，落啊落啊，有啊有，識有一輪啊。著兩个架啊。過來講該个識人呢，講該个做事啊，咧共下做事啊。佢去，佢乜去細伯公个，佢勤个姐，勤个姐个咩，个姐殺忒个殺伯公那个。一伯公細細哇，佢走啊，你今日著，著到還著兩架啊。你無看到伯公細細啦？伯公細細个樣，突然會了，佢乜佢發圖了，恁狠，佢真是完全个強，完全个浪。但係咧，𠊎乜講咧，係講你愛甲伯公頭真是愛甲一槍，行過強，係啊。你敢知啊伯公啊細細間，哎，伯公細細，你乜甲伯公槍啊，伯公呢，係講你著到，你哦，你老个打發跌來cement打仗哦，樣。一天佢包分你个，包分你著，毋是啊？但你愛做到去啊，無做到去時，你分發伯公發落去時，該時𠊎有救啊！因為係講自家咧甲伯公前咧，愛做到去，係無做到去啊，因為嘛，自家無買落去啊，對啊，啊，係樣个啦。然後我先無意講你丟糖哦。喂，啱啱去轉。 嗯，好啊。 我那啱啱啊，掉轉了，我們等了。哎，哇。啊，肯定這樣來的。 肯定來，分冷絕打到較暗呢。 啊，煙味過無啊？煙味過啊？該叫mana adik mana adik，咩ini adik？你識叫adik了啊？OK，very good，得啦。